Mahica tu sa ku Sakizaya haw. Ci Hana kaku, i Cisiwsiwan ku niyazu' aku. Nay i Cisiwsiwan kaku manilecuh. I Cisiwsiwan tu mauzip. Musakamu kaku ayza tu nikauzip nu maku i sawa haw. A makacuh hakiya kina sasakamuan sa kaku. Nilecuh sa, caay kakapah ku nikauzip. Pakuyuc ku lalabu nu luma'. Mangaleb ku babalaki maluk. Sapahabay i tamiyanan, lalima kami malkaka, u tatayna amin. U sakakaay aku sa cacay ku kaka, sakatusa kaku, tatulu tu ku saba aku. Sa mahini kami malkaka, a hica naca haw. A musakamu sa kaku tu nikauzip aku. Ya namakayni kya i balucu'. Nanu adidi, u nipimelaw aku tu ci ina akuanan malukay. Malaluk ci ina aku maluk, micelang pahabay tu wawa. Cacay ku kamu ni ina aku. Sakapahen ku nipicudad saan. Amana piales tu sapicudad mangaleb maluk. Anu micudad tu kisu, izaw tu ku kapahay a kakulian sa ku ina niyam. Tungtung sa kiyaw ina niyam. Maluk tu umah sa, wama han tu nu maku sa, miladayay i tawan mikuli. Padingkiay, patektek tu dingki a sadingkian, u mitengtengay tu telay nu dingki, ku kawaw ni ama aku, tatacuwa nay i luma', i alahican, yata i buyubuyu'an, tatacuwa, anu pina a bulad kiya culal sa taluma' ku ama aku. Sa mahini ku luma' nu maku. Yu wawa hantu kaku sa, nikatinengan tu mikawaw. Nikatinengan tu a mipadang tu babalaki mikawaw sa. Mikilul taumah maluk. U canan sa sa. Miniwaniw. Miputput tu lutuk, ancay sa mikalitang. Matiza kawaw nu wawa. Balaki satu matineng tuway tu adidi tu katinengan a kawaw sa. Papapikanen tu tu katalalan. Icuwa sa tu papikan tu katalalan san sa. Tini i buyu'. Ina buyu' nu niyam yu mahiza haw. Takelal sa, mamelaw tu tu katalalan, anu papikan tu kami tu katalalan, paydang han i buyubuyu'an. Ina buyu' nu niyam yatah kakanen. Bili sa katalalan mukan, bili sa tayza i tungduh nu buyu'. May hakiya tu katalalan, katukuh tu ku tuki, unuh ni sa tu ku tasasaay, matineng taluma'. Hatiza ku tineng nu katalalan, mabecul tu, du'u tu, debu satu i enal, i sasa sa, alan tu nu niyam ku katalalan taluma' mikitin, kacaw tu katalalan, katukuh i kanayaan nina niyam, i 9 ku mihca aku, caay kakapah tu ku uzip nina niyam sa. Malasawad ci ina niyam. Namahiza satu malasawad ci ina niyam. Micitak tu ku labades nu nikauzip nu niyam. Acimahen ku pataduay sa. Icuwa henay ku kasingalihan nu niyam tu sakan tu demidemiad. Sisa. Tanikanayan tu nina niyam, malasawad ci ina niyam, mangaleb tu ku nikauzip niyam, ami tu ku mauzipay, mikawaway tu sakauzip nu niyam, mamisasahmay mikilim tu kakanen, yu wawa henay kami. Micudad hantu sa, tayza i kenuy a cacudadan, i adidiay a cacudadan. Sa u nu taw hantu a wawa sa, izaw ami ku babalaki patukuh tu wawa papicudad, nu meniyam hantu sa, Sakaku saan, masangalep tu, anu tabaki ku udad, mabalat tu kina sawacan sa. A milakec kami tu nanum, makamelaw tu nu babalaki nu taw mitukuh tu wawa a palakec tu nanum sa. Mainal tu ku balucu' niyam. Yah. Ami hantu ami sa, saicelang sa milakec itini i bubukelalan. Ina bukelal hantu sa, yumahida, cekaw adidi'ay ku nanum yo, tabaki ku nanum. Anu tayda tu kami anu tabaki tu ku udad sa, tabaki tu kina nanum nina bukelal sa. Makayda tu kami i Hupu, maliyut, muculil, nai' ku kucu. Ancay sa, makayda i Sabatu, muliyut. Mahini ku nipicudad niyam tu adidi' aca a sapicudad sa. Katukuh sa tu i Kucung. Mahini tu. Mainal kaku tu nipitukuh nu babalaki nu taw papilakec tu wawa. Ami hantu tunun yang sa. Sakaku saan milakec tu nanum. Taluma' sa tu, cima ku pahalhalay tu kakanan, nayay. Ami saku misahemayay, misalami'ay. Anu nai' ku kakanan, pakasaw sa tu duut, alaw duut, alamanan, atu saban nu maku sa, angic sa, angicen ku sakabi. Alaw mabi sa, hay sananal, ami ayada tu micudad sa, aicu asaw ku kakanan sa, muhalhal tu tu sansandep, alamanan, alahican, u sansandep i teban nu labi i, ta kami i umah nu taw, miubi tu nipalumaan nu taw tu tulami, sakan masulep tu mangalay tu ku bili, ahican cay pisakucukucung saw, miubi tu tulami nipalumaan nu taw, may saw, iniw tu ku paudipay kiya. Maudip hay ayda, anu nipaiwan sa tu nu taw kilami, waca kapatay haw. Mahini ku pakuyuc yu wawa henay kami, ahican aca balaki tu yumahida kami ci baki niyam haw, cay tu pakakawaw tu kawaw cinida sa, sisa, sakaku sa kami, sakadihian saan ku nikaudip. Sa hay ayda, itini tu ay balaki, nika siacawaan balaki tu ay haw. Siacawa kaku tu malemed kaku siacawa tu malalukay a tademaw. Kapah saca ku nikaudip nu niyam. Cidek ku laluk nu acawa aku, canacanan katinengan. Celang ku balucu' sakay luma', aw luma' ku simsim ku datengen nida tu kawaw. Sisa kapah sa tu ku nikaudip ayda, anu ayda kapah ku nikaudip. Simsim sa yumahida henay yu wawa. Yahah, citak tu ku pakuyuc. Cay kahida ayda ay, pacaba sa idaw kakanan. Yu sumamad makamelaw tu nipakuyucay a wawa. Cima ku mihiyay, mimelaway titanan. Ancay kaw nabalucu'an misaicelang mapatay yu. Sakaku, hatida ku sienaw sa, anu maudad nai' ku kasuy. Aw cuwa kasuy sapililut sapisala sahemay nayay. Wawa henay, nay cuway a icelang. Sapikawaw tu sakay i labu nu luma' sa isaw. Anu makasimsim tu tu nikaudipan aku yu wawa haw. Ci takalabadas. Nai' ku kakanan. Nai' ku dadihingan nu babalaki. Tada u naudipan sa maudip ku kawaw nu niyam yumahida henay. Sisa, ahican aca haw. Ci, saan sa. Ahican aca. Anu ayda hantuay a nikaudip sa, kalihalay. Siduma sa mikawaw idaw tu ku kakanan. Tatacuwa idaw tu ku kakanan. Ku namahida, kaw yu mahida ku demiad yu mahida henay, tamahini tu kalabades sa kaku misimsiman ku nu maku kuynian. Kahatini tu ku pakuyuc i wawa henay nikaudipan. Anu hang sa kita anu ayda maudip haw, caay kaw nu canan selak sa ku nikatahkal, nikalalukan tu. Anu malaluk tu ku tamdaw haw, kanca idaw u sadak nu lalabu nu luma'. Manay masimsim aku i wawa henay hatida kapakuyuc, hatida ku nikalaluk. Caay pakakilul tu kakanan ku nikulian yu mahida, nikawawan mikuli. Anu ayda hantu ay sa, siduma saan da kapah ku nikaudip. Sisa cekal cacat kunjitai a mahican misimsim tu hi tulak cusay. Papisakamu i takuanan tu nu naayawa a nikaudip, tesak i balucu' hatida kuyu ngelu', tida kuyu nikawawan tu kawaw nu kawaw a patungus tu saba. Mangaleb kuyu saba nu maku tu cacay, adidi' henay. Ahican, caay kadiput. Aw cima ku mamidiput saan sa, saicelang sa kami tatusa yu mahida. Hay ayda, kapah sa tu ku nikaudip nida ayda. Hakiya nu nipatungus tu nu paudipay kiya kuynian, sisa kapah sa tu ku nikaudip nu niyam. Mikukay tu isaw tu paudipay i tamiyanan. Hay ni ayda ku nikaudip. Mahicaay tu hakiya ku kuhiya, a saan ku tu maa tamdaw tu nikaudip, kahatida tu, ahican aca haw. Kanaayaan tu, malecalecad amin ku biyabiyawan, malecalecad amin ku laluma'an pakuyuc. Aw cima ku patadu, cima sa, ini haw sa, nayay. Mula makamelaw tu nayay tu kakanan, inay kakanan nu heni, ayu cuwa sa palada titanan. Sisa melawmelaw saan, ahican, nuc saan tu nikan nu taw tu kakanan. Sa nga'ay henay yu mahida sumamad, idaw ku kiwkay, malaluk ta kiwkay milihay, idaw ku haykiw. Sihaykiw tu, idaw ku guling hananay, idaw ku piyang, idaw ku dikuc, nipadikuc nu makacuwacuwa a niyadu'. Sisa muhalhal tu ay tu pilipayan a idaw tu ku nipilihayan sa, idaw tu ku kakanan sa. Itida sa a cacay i kiwkay ku idaw a kakanan. Sisa manamuh i wawa milihay i kiwkay, idaw ku kakanan kiyami, idaw ku kucu, idaw ku dikuc. Nayaan ta sikucu. Milihay kiya idaw ku haykiw nu kucu nu taw sa, tatabaki sa kucu tu. Mahini ku nikaudip yu mahida henay. Malecalecad amin pakuyuc ku nikaudip nu biyabiyawan, nu niyaniyadu' atu laluma'an. Sa hatini tu ku kungku aku tu nikaudip aku, kukay.